Неважын Перемын чулӧтчис профмастерство сьӧрті олимпиада. Сы вылӧ ветлісӧ и Кудымкарись студенттэз. Кытшӧм результаттэзӧн локтісӧ миян том зонкаэс, тӧдіс Надежда Кривощёкова. Неважын Перемын чулӧтчис профессиональнӧй велӧтчан заведениеэз коласын краевӧй олимпиада. Участие сы вылын примитісӧ Кудымкарскӧй политехническӧй техникумись студенттэз. Стас Радостев вермасьӧм вылын босьтӧм электромонтёр профессия сьӧрті кыкӧт места. Ну, как-то с детства думал, что работа электромонтажника — это более перспективно. И как бы думал, что все-таки денег заработаю с ней как-то поболее. Работу найдёшь. Работу найду хорошую, да. Эта олимпиадаын зонка примитӧм участиесӧ медодззаись. И кӧть и Кудымкарын велӧтӧны электромонтажниккезӧс, но позьӧ адззыны, мый студенттэз бура мыччалӧны ассиныс тӧдӧммез и сьӧкытжык направлениеын. Ну, вообще, как бы специальность электромонтажник достаточно разносторонняя, то есть работы мы выполняем очень-очень разные, то есть начиная, допустим, с простых осветительных сетей, заканчивая уже обслуживанием сложного электромонтажного, то есть электрооборудования. Сідзжӧ вермасьӧмын примитісӧ участие станочниккез. Иван Томилин краевӧй олимпиадаын шедтӧм кыкӧт места. Сылӧн эта уже не медодзза опыт. Эмӧсь профессия сьӧрті бур результаттэз мӧдік вермасьӧммез вылын. Иван, значит, быстрее всех сделал. Может, из-за этого что-то у него с шероховатостью, может, не получилось, то есть чистотой обработки. Он уже сделал деталь, успел почистить станок, все подмёл, сходил, покушал, пришел, люди все еще заканчивали. То есть дается время 2 часа, он за 2 часа успел и покушать даже. Кыдз шуӧны и мастеррез, и студенттэз, этна уджалан профессияэс пыр пондасӧ ковны, пыр лоасӧ актуальнӧйӧсь рынок вылын. И кытчӧдз эм возможность, колӧ тӧдны унажык вильсӧ, буржыка велӧтчыны, да и быдкодь конкурссэс некӧр оз мешайтӧ профессия шедтӧм понда. Надежда Кривощёкова, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.